Welkom no daut evangelische Broot. Vondoag go wie wieda en de tweede Kapitel von Reema. Un dit es ne sea interessaunte un een sea nutzboaret Poat von de Schreft, wua wie derchgonen vondoag. Hee sajcht en de tweede Varsch: "Oba wie sent secha, daut de Jerecht von Gott es doano, de Woarheit no, jäajen dee, dee soone Dinja doonen." Weet jie, wie stonen foaken en Gott sien Jerecht. Meamols jleew wie, daut Gott äwadroagent es, ooda daut et sea enj es. Oba Abraham säd: "Woat nich de Gott von de gaunze Welt Jerecht doonen?" Abraham wia äwaseicht, daut Gott jerecht wia, un waut emma hee doonen wudd, wudd jerecht sennen. Un soo weet ekj, daut wan miene Jefeelungen entschieden sent von waut de Schreft sajcht, ooda entschieden von waut ekj em Läwen see, ekj weet, daut ekj dejanja sie, waut orrajcht es. Daut es, waut du Gloowen nanen deist. Ekj sat mien Gloowen en Gott met de Erkjantnis, daut hee de eensje Jerajchta es, soogoa wan ekj daut uk nich vestonen kaun. Un soo haft hee ver dit ne List jemoakt von de Sinden, un säd, daut de Menschen wieedich sent to dän Doot. Hee gauf ne lange List von Sinden. Wan mie aunjedeent wort, soo aus de Äwaseena von Himmel un Hal, ekj wudd een Schoof Menschen em Himmel nenloten, waut doa nich wudden sellen sennen. Un ekj wudd wesse Menschen en de Hal nendoonen, waut doa nich wudden sellen sennen. Ekj sie bloos nich jeeent, om soone Roop to doonen. Daut wudd sea vekomt sennen, wan ekj dee wieet wia. Un hee sajcht en de dredde Varsch: "Un denkjst du dit, o Mensch, dee du dee rechst, waut soone Dinja doonen, un deist daut selfstje, daut du de Jerecht von Gott utkjleiwen woascht? Ooda veachtst du dän Rikjdom von siene Scheenheit un Jedult un lang uthoolen met de Onvenunft, daut de Scheenheit von Gott die leiden deit no de Omkjierunk?" Kaust du daut seenen, wiels wie soo lang wajchkomen met Sind, dan fang wie aun to denkjen, daut doa kjeene Jerecht doafäa es. Toom Biespel, du deist een heeten Owen aunfoten un daut brent die. Waut lekjta Schitt, de heete Dräd un daut kjnekjt die. Oba wan du de Dräd aunschieescht un daut deit die nich kjnekjen, un footst daut wada aun un daut fieet nich, dan woascht du eendoontich doamet un footst daut aun, un eemol fieet die daut eent goot derch. Un soo Gott sien Jerecht es langsom. Een Jedicht sajcht: "De Mälen von de Jetta doonen langsom schroden, doch schroden dee sea natjes." Un soo Gott siene Jerecht deit sikj meamols siemen fa Joaren, fa väle Joaren. Eenje Menschen woaken eemol opp en de Hal un wissen daut nich, daut Gott sien Jerecht kjemt langsom. Ooda veachtst du dän Rikjdom von siene Scheenheit un Jedult un lang uthoolen met de Onvenunft, daut de Scheenheit von Gott die leiden deit no de Omkjierunk? Weetst du daut nich, daut Gott die nich rechten deit fa diene Sind, wiels hee jeft die de Rum toom omkjieren? Hee jeft die de Jeläajenheit, om daut rajcht to kjrieen, ver däm waut et too lot es. Oba no dien hoadet un onbekjieedet Hoat klompst du to die selfst dän Oaja opp, no dän Dach von Rach un de Openboarunk von Gott sien jerajchtet Jerecht. Hee sajcht, en dise Tweschentiet, wua Gott nich de Jerecht brinjt, wie doonen to ons selfst de Oaja oppklompen. Wan doa een Daum formt, nich met Fliet, oba ut de Natua, daut Wota schält enne Läach, de Steena klompen opp, Stakja un Beem klompen opp, un noch mea Beem klompen sikj doa faust naun, un de Daum waust hecha un hecha. Un soo boolt es doa een grooten Daum, waut doa väl, väl Wota opphoolen deit. Daut passieet een Enj auf von hia biem 10 Joa trigj. Daut wia nich ne Städ, wua eena wudd jedocht han, daut et ne Äwaschwemmunk jäwen wudd. Un soo, waut doa eemol een natet Stroom von Wota wia, gauf ne groote Lake, daut wia oppjeklompt, un dan bruak daut opp. Un soo aus daut deit, Hiesa un Wonings schilden wajch, daut venicht aules, waut en sien Stich wia, un väl Menschen kjeemen doa to Doot doabie. Weetst, wie doonen to ons selfst de Oaja oppklompen, no dän Dach von Rach un de Openboarunk von Gott sien jerajchtet Jerecht. Wie sindjen, wie jleewen, wie bliewen onen Strof, un wie sindjen, un sent onbekjieet. Wie sindjen un komen wajch doamet un denkjen: Mäajlich deit Gott äwahaupt nich rechten. Oba hee sajcht: Kaust du daut nich vestonen, daut hee die de Jeläajenheit jäwen deit toom omkjieren? Hee woat eenen jiedren tolen, doano aus siene Woakjen sent. De Dach kjemt, wan wie aula woaren ver de Rechtunk stonen, un ons woat jerecht woaren no onse Woakjen no. Doa jeit nich von uttokjleiwen. Daut woat komen. Doot daut nu rajcht doonen, wiels jie noch de Jeläajenheit han. Un daut es daut evangelische Broot fa vondoag.